Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Александр Цыренов. Оросой хүдөө ажахын сайд Буряад Улас руу ажалаараа ерэбэ. Онлайн олимпиада, элдэб тэрэ уран уншалгын, шүлэг уранаар уншалгын мүрысөөн. Буряад Уласта габшагай һара эхиеэ татаа. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Оросой Холбоото Уласай хүдөө ажахын сайд Оксана Лут болон Буряад Уласай толгойлогшо Алексей Цыденов Хурамхаан нютагта эмнэлгын газарай барилгын ажал шалгаба. Энэ түсэл «Хүдөө нютагуудые хүгжөөлгэ» гэһэн федеральна программаар баригдажа, Буряад Уласта болон Алас Дурнын федеральна тойрогто эгээл ехэ гэжэ тоотой юм. Барилга 2026 оной февраль һарада дүүрэхэ түсэбтэй. Барилгын ажал мүнөө 70 хубида дүүрээд байна, доторой шэмэглэл хэгдэнэ, мүн газаахи байдал болбосон түхэлдэнь оруулагдана. Шэнэ эмнэлгын газар мүнөө үеын олон таһагтай комплекс болохо. Энэнь ондо ондоо үндэртэй дүрбэн байшанһаа бүридэхэ. Жэшээлхэдэ, томошуулай болон хүүгэдэй амбулаторинууд байха, элдэб лабораторинууд хүдэлхэ, үдэрэй эмнэлгын газар, хирургиин ба шүдэнэй таһагууд, физио, рентген, эхэнэрнүүдэй эмнэлгын таһагууд, мүн өөрын эмэй сан хүдэлхэ. Манай уласта заншалта болоһон габшагай һара эхилжэ, элдэб хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэнэ. Тэдэнэй нэгые Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули үнгэргэбэ. Октябрь һарада улас дотор заншалта болоһон буряад хэлэнэй габшагай һара эхиеэ татанхай. Энэ ушараар Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида «Буряад хэлэнэй үдэрнүүд» гэһэн хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. Энэ үдэрнүүдэй үедэ элдэб хэмжээ ябуулганууд үнгэрдэг гээшэ. Тиихэдэ тэдэмнай юун бэ гэхэдэ, онлайн олимпиада, элдэб тэрэ уран уншалгын, шүлэг уранаар уншалгын мүрысөөн гэхэ мэтын хэмжээ ябуулганууд. Иимэ хэмжээ ябуулга эндэ жэл бүри эмхидхэгдэдэг. Эндэ ехэ һургуулиин бүхы оюутад, багшанаршье хабаададаг юм. То есть вот этот месячник, он будет посвящён в основном таким активностям, где будем популяризировать, рассказывать про бурятский язык среди наших студентов. Тус хэмжээ ябуулгын нээлгэн оюутадай дуу хатарай тоглолтонуудаар шэмэглэгдээ. Мүн лэ һайндэртэ дашарамдуулагдан, багшанар болон оюутадта баярай бэшэгүүд барюулагдаа. Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули энэ «Буряад хэлэнэй һайндэр» гэһэн хэмжээ ябуулгын үүсхэгшэдэй нэгэн юм. Аяар хорёод жэлэй саана бии болоходонь, тэрэл жэлһээ эхилээд лэ, манай ехэ һургуулиин оюутад тон эдэбхитэйгээр хабаададаг, мүн тиихэдэ үүсхэл гаргадаг өөһэдөөшье. Эгээ эдэбхитэйгээр хабаададаг мүрысөөн гэхэдэ үхибүүд, мүрысөөн бэшэ, хэмжээ ябуулга, интерактивна талмай гээд болодог. Тиихэдээ бидэ бүхы һуралсалайнгаа байшангуудаар ябажа, бүхы оюутадые түрэл хэлэндээ, түрэл хэлээрээ һонирхуулха, дурлуулха гэһэн тиимэ һонин наадануудые эмхидхэдэгбди. Габшагай һара хадаа буряад ороной соёлой баялиг бэхижүүлгэдэ, ургажа ябаһан залуу үетэнэй дунда түрэл хэлэндээ һайн хандаса хүгжөөлгэдэ хубитаяа оруулһан удха шанартай үйлэ хэрэг болоно. Арюна Чимитова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотын түбэй стадион ехэ заһабариин удаа одоол нээгдэбэ. Энэ талмай бүхы дээрэ эрилтэнүүдтэ таарамаар зохёогдонхой. Мүнөө эндэ ехэ хэмжээнэй нааданууд үнгэрхэ аргатай болобо. Гансашье хүл бүмбэгөөр бэшэ, харин хүнгэн атлетикын мүрысөөнүүдые баһа. Улаан-Үдын түбэй стадион ехэ заһабарилгын удаа албан ёһоор нээгдэбэ. Уласай толгойлогшо айлшадые тамирай байшанай нээлгэнээр амаршалаад, заһабарилагдаһан стадион улас дотор тамир хүгжөөхэ, элдэб хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэхэ шухала талмай болохо гэжэ тэмдэглээ. Сегодня поле соответствует всем самым высоким требованиям. Мы теперь можем принимать и официальные матчи Российского футбольного союза, ну и не только футбол, и легкоатлетические дорожки наши теперь приведены в полное соответствие. В общем, всё для наших спортсменов, наших ребят, и больших, и малых. Түбэй стадион «Бэеын соёл ба тамирай хүгжэлтэ» гэһэн гүрэнэй программаар һэльбэн шэнэлэгдэбэ гэжэ һануулая. Капитальный ремонтомнай 65 миллион сая мүнгэн федеральный бюджедээр гаргаһан байна. Тиигээд энэ 39-ниинь федеральный бюджедэй, 29 миллиониинь манай уласай, республиканский бюджедээр гаргагдаһан байна. Тиигээд энэ стадиомнай «Программа развития физической культуры и спорта» гэжэ программаар гараһан байна. Тиигээд ехэ баяртай байнабди манай Министерство спорта Российской Федерацида, тиигээд манай сайд Алексей Самбуевичта ехэ баяртай байнабди. Заһабарилгада эрэмдэг бэетэй зониие дээшэнь гаргадаг түхеэрэлгэ шэнэлэгдээ. Мэдээсэлэй самбар табигдаа. Футболой талмай болон гүйдэлэй замууд һэлгэгдэһэн байна. Нээлгэнэй хэмжээндэ шэнэлэгдэһэн талмай дээрэ Барнаул хотын «Полимер» ба Улаан-Үдын «Бурятия» бүлгэмүүд гоё наада харуулаа. Поле было очень в ужасном состоянии. Ну, новое поле сейчас, надеюсь, будем тренироваться и более высокие результаты показывать. Хүрөөтэй нааданай дүнгүүдээр «Бурятия» бүлгэм 2-0 оноотойгоор булижа, Оросой чемпионадай хүрэл медальда хүртэбэ. Энээнһээ удаа Буряадаймнай тамиршад шэнэ талмай дээрэ шэнэ илалтануудые туйлажал байха гэжэ найданабди. «Амар сайн» театрай тоглолто бүхэн танхимаар дүүрэн харагшадтай үнгэрдэг. Театрай зүжэгшэдэй дүй дүршэл, бэлиг ехэ үндэрөөр сэгнэгдэдэг. Хүн бүхэнэй зүрхэ сэдьхэл гүнзэгыгөөр хүдэлгэжэ шададаг юм. «Амар сайн» театрай зүжэгшэд 35-дахи хаһаяа шэнэ түсэлөөр эхилбэ. Харин энэ түсэл тайзанай тоглолтонуудта дүтэ хабаагүй. Артистнууд нэн түрүүн харагшадаа баярлуулха зорилго урдаа табяа. Алдангүй бүхы тоглолтонуудта ябадаг табан харагшадые урмашуулжа, «Хүндэтэй харагша» гэһэн баярай бэшэг барюулба. Мүн шэнэ хаһын тоглолтонуудта хахад сэнгээр орохо аргатай үнэншүүлгэнүүдээр урмашуулагдаа. Тэрэ хүндэтэй харагшадай тоодо Наварлос тосхоной Галина Базарова. Хараха бүри гоё боложол байдаг. Бүхы юумэниинь хуу, сценари юумэниинь хуу шэнэ болодог, костюм юумэниинь. Тиигээд намда одоо гоё байдаг. Хаража байхада омогорхохоор байдаг. Тиигээд ехэл дуратайгаар ерэжэ харадаг лэ даа. Ерээгүй һаа һонингүй байдаг. «Амар сайнай» зүжэгшэд ирагуу һайхан дуу хатараараа, драмын гү, али комедиин наадануудаараа хүн бүхэнэй зүрхэ сэдьхэл гүнзэгыгөөр хүдэлгэжэ шададаг. Харагшадта олон шэнэ бүтээлнүүдые дурадхаба. Шэнэ артистнартаяа танилсуулба. Ажалай үндэр амжалта туйлаһан мэргэжэлтэдээ амаршалаа. Манай хоёр артистнар, бүжэгшэд, артисты балета, гүрэнэй нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байна. Заслуженный артист Забайкальского края Туяна Нацагдоржиева, тэрээндэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байна Ольга Линховоева. Тиигээд лэ баһал ехэл баяртайл хаһаяа нээжэ байнабди даа. Шэнэ хаһын үшөө нэгэ онсонь гэхэдэ, артистнар Улаан-Үдэ, Эрхүү хотонуудаар эдэ үдэрнүүдтэ гараа. Тоглолтонуудайнь программа үргэн: олондо һайшаагдаһан зүжэгүүд, хит болонхой дуунууд, ялас гэмэ хатар бүжэгүүд. Заабол хараха хэрэгтэй. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Үшөө нэгэ Буряадта суутай болоһон «Ойхон» бүлгэм ээлжээтэ тоглолтоо дурадхаба. Тус бүлгэм Байгал далай, загаһашад, түүхэтэ, хүдэлмэриин болон архиин дуунуудаар элбэг. Онсо маягтай ёохор хатарнуудтай тэдэнэй репертуарынь тон ехэ. Арад зоной дунда холо ойгуур суурхаһан «Ойхон» бүлгэм ээлжээтэ тоглолтоёо харагшадтаа дурадхаба. Бүлгэмэй гэшүүдэй тоодо гол түлэб Ойхон нютагай үндэр наһатайшуул, мүн лэ залуушуулшье бии. Тус үдэшэдэ зүжэгшэд хонгёо һайхан хоолойгоороо өөрын онсо дуунуудые гүйсэдхэжэ, олониие зүгөөр гайхуулаа. «Ойхон» бүлгэмнай манай Буряад уластамнай 24 жэл эндэ ажал ябуулжа байна. Манай уран бэлигэй түбэй бүлгэм болоно гээшэб даа. Олон жэлэй туршада уже иигээд дуугаа дуулажа, хатаржа, шог зугаа хөөрэжэ, архиингаа дуу дуулажа, арад зоноо, нютагаархидаа баярлуулжа ябадаг. Арадай аман зохёолой бүлгэмэй тайзан дээрэһээ дуулажа байхыень шагнахада, түрэл тоонтодоо сэгнэшэгүй хайратай байһаниинь элеэр харагдана. Ерэһэн айлшан бүхэн дуунуудтань дурлажа, аяшаархан шагнаба. Концертнай гоё концерт болошоо. Энэ манай тэрэ Ольхоной төөдэйнүүднай хүндэ юунэй хүлтэй бэшэ. Түргэн. Ходо жэл бүри һайн, концертэнь жэл бүри һайн боложо байна. Амитаниие баярлуулна. Золгоогүй зоноороо золгожо, таняагүй зоноо танижа, хаража байнабди. Түрэһэн дайдаяа суурхуулжа ябаһан бүлгэмөөрхид ялас гэмэ наада харуулжа, харагшадаа нютагайнгаа шэдитэ хүсэтэйнь дүтөөр танилсуулаа. Саашадаа буряад арадайнгаа баялигые олондо дурадхажа, үшөөл олон жэлдэ бүлгэмэйнгөө нэрэ суурхуулжа ябахань болтогой. Александр Цыренов, Мэдэгма Цыренова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай агаарай долгиндо дахин уулзатараа, баяртай.